Xó ɖɔ nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sín gan wɛ xo. Nǔgbó zɛ hwɛ, adingban nɔ hɔn bɛ. È nǎ tínmɛ xó jɔ xó nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bɔ yě ná ɖo sɛ́xwé sín gan wɛ xo. Agungán lɛ́ɛ ní gbɔ xó gblo ɖiɖɔ nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. Xó ɖé lɛ́ɛ sise, bó mɔ nǔ jɛ mɛ wɛ gbɛɖótɔ́ kɔn nɔ ná vɔ jí mɛ, wɛ wiwíwe ɔ́ ɖɔ có. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ wí l'ali vovo é. Ibi ɛ bú vɔn. È nǎ. È nǎ cɛ nú mi. Un mɔ ɖɔ nǔ lɛ́ɛ lɛ́ kɔ wá ganjí ɖěvo. Lo ɔ́, xó e hɛn mǐ wá fí ɔ́ nyí kúnnúɖiɖe sín xó, é ɖe wɛ mǐ ɖe bɔ mi ɖo sidi wá xwé bǐ. Xóta gǔdo gúdo tɔn lɛ́ɛ jí wɛ mǐ wá din, bɔ un byɔ́ mi mɛ ɖokpó ɖokpó ɖɔ mi ná tɛ́ tó ɖo xɔ mitɔn lɛ́ɛ mɛ, azɔ̌xwé fí a ɖe, fí ɖěbǔ a sixú ɖe bó ɖo sise wɛ ɔ́, bó tɛ́ tó. Klísu ná wa ɖagbe nú we, hwenu a nǎ se kpé, nǔ e ɖo lan towe mɛ é ná hɔn tó, é jló è kpó, é gbɔ kpó. Nǔ e sɔ́ we sɔ́ dó a nɔ gbɔjɛ ǎ é ɖó ná hɔn tó sín fínɛ́. Xóta ɖětɛ́ jí wɛ mǐ ɖó ná se kúnnúɖiɖe ɔ́ dó? Hwenu e un fó Mami Siká sín gbɛ̌ta ɔ́ wá yi ɔ́, yě wá ná mì awu ɖokpó, bɔ é nyí 351 ɖe, lobo ná mì jɛ̌ ɖé lɛ́ɛ bɔ un ko mɔ ɖɔ un ko xa wá yi ɖo nǔ ɔ́ mɛ dɔ̌n. Jɛ̌ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ kpódó nǔɖé lɛ́ɛ kpó, tabla ɖé lɛ́ɛ gbɔn, attestation de la mort ɔ́, è ylɔ́ nǔ e è nǎ mì lɛ́ɛ bǐ ɖɔ. Hǔn fí énɛ́ ɔ́, yě ká wá sɛ́ mɛ dó sín Babylone ɖɔ é ɖo gbɛtɔ́ ɖokpó ba wɛ, gbɛtɔ́ e è ka jɛ glegbé có jí é. Gbɛtɔ́ e è jɛ glegbé có jí é, gbɛtɔ́ e è ji bó hɛn xo tɔn bó ji é wɛ è jɛ nyɔ̌ ylɔ́ ɖɔ gbɛtɔ́ e è jɛ glegbé có jí é. Ɖó mɛ e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ bǐ nyí gbɛtɔ́ ǎ. Bɔ nú è wǎ kpéjé kpɔ́n é ɔ́, mǐ mɛ gbɛtɔ́ e ka ɖo agbaza yě sukpɔ́ é ɔ́, kpódó acɛ e nyɛ ɖó é kpó hlɔ̌nhlɔ́n e un ɖó é kpó ɔ́, bɔ un ka nyí mɛɖé bɔ un nɔ kú mɛ nǔbláwǔ có nɔ jlɛ́ nǔ xá mɛ wú ɔ́, è wǎ sɛ́ mì dó. Bɔ un ka ɖó asi ɖé, bɔ un ko ɖɔ asi ɔ́ xó nú mi zaan ɖé wá yi ɖɔ nyɔ̌ nyǐkɔ towe ná nú jijɔ. Asi énɛ́ ɔ́, mǐ da mǐɖée, mǐ ka sɛkpɔ́ mǐɖée kpɔ́n ǎ, ɖó wɛnsagun wɛ é nyí, wɛnsagun adaɖé, awǒvi adaɖé, bɔ un ko tínmɛ lě e é nyí wɛnsagun, bɔ un ko tínmɛ wá yi ɖo xóta ée un fó din zaan ɖé din é. Hǔn un wá yi ɖo Babylone jɛ wɛ, nɛ̌ un ka yi Babylone gbɔn? Nú un ná dó yi Babylone ɔ́, zězí ɖé mɛ wɛ un byɔ́. Zězí ɖé mɛ wɛ un byɔ́. È kplá mì hɛn yi kúzan Edɛ́mu tɔn mɛ. Ée è kplá mì hɛn yi kúzan Edɛ́mu tɔn mɛ é ɔ́, fí ɖokpó tíin ɖo dɔ̌n mɛ wɛ è nɔ ylɔ́ Dilaka. Dilaka ɔ́, axɔ́súɖuto kléwún ɖé wɛ, lobo ɖó ayǐkúngban vɔvɔ. Bɔ fí énɛ́ ɔ́, mɛ e ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖěbǔ nɔ ɖɔ xó ǎ. È kplá mì hɛn yi dɔ̌n bó kplá mì dó xɔ ɖé mɛ. Xɔ e mɛ è ka kplá mì dó ɔ́, có nú mǐ ná sixú hun hɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, é ɖó han bɔ è nɔ ji. Ée un dó awu ce bó bló nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí é ɔ́, yě ɖó gbɛtɔ́ yɛmawé mami e jɛ yo ce nu ɔ́, yě mɛ 16 wɛ jɛ yo ce nu bɔ nyɛ gɔ́ ná ɖó 17. Hwenu e attestation ɔ́ wá nú mì, bɔ un xweyǐgbe Babylone énɛ́ mɛ. Un ka yi yɛ dó yɛ mɛ wɛ ǎ, yi kpó agbaza ce kpó bǐ complet é wɛ yi dó to ɔ́ mɛ. Hǔn mǐ jɛ hɔn lɛ́ɛ ɖokpó ta ɔ́, un nɔ mɔ aklúzu. Fí e nǔ ɔ́ bɛ́ vogbɔn dó mì é ɖíe. Tóɖó mǐtɔn, mi kɛnklɛ́n bó wúvɛ́ miɖée bó ɖó tó xó ɔ́ ganjí. Nǔtínmɛ éyɛ́ ɔ́ gbɔn vo nú nǔ e mǐ tínmɛ wá yi bǐ, ɖó nǔtínmɛ éyɛ́ ɔ́ wɛ hɛn yi sín xó ɔ́ wá. Mǐ jɛ hɔn ɖé ta ɔ́, mǐ nɔ́ mɔ aklúzu. Mɔ̌ wɛ mǐ nɔ́ mɔ aklúzu ɔ́ mɛ nɔ è nɔ sɔ́ kpé ta do. Ée è sɔ́ kpé ta do ɔ́, yě nɔ́ ji han káká hɔn ɔ́ nɔ hun. Hɔn ɔ́ nukɔntɔn hun, bɔ mǐ mɔ gbɛtɔ́ ta, gbɛtɔ́ ta xúxú, gbɛtɔ́ ta mǐ mɔ é sukpɔ́. Bɔ tò ɔ́ mɛ yě jɛ́n un ɖe bɔ è lɛ́ kplá mì gbɔn fí yá jí ɔ́, é nyí lɔ ka wɛ nyí yɛ ma wé ɔ́, hǔn ce sɔ́ nɔ zɛ ta. Mǐ lɛ́ jɛ wegɔ́ ɔ́ jí bɔ hɔn énɛ́ lɔ é hun. Mǐ jɛ fí ɖěvo lobo mɔ cyɔ́gbá kɛ́ɖɛ́ ɖo fínɛ́, cyɔ́gbá tɛnmɛ tɛnmɛ, bɔ cyɔ́gbá lɛ́ɛ ɖě nyí yɔ̌yɔ́, ɖě nyí xóxó, bɔ è ka lɛ́ sɔ́ chaîne bo dó blá cyɔ́gbá lɛ́ɛ ná. Bɔ un wá kanbyɔ́ mɛ e kpó nyɛ kpó zɔnzɔn é ɖɔ Katelina wɛ nyǐkɔ́ tɔn nyí. Katelina ɖɔ lé mɛ e kú bó ma kú dó Mawu jǐxwé tɔn sín alɔ mɛ ǎ lɛ́ɛ é wɛ. É wɛ è yi sɔ́ cyɔ́gbá yětɔn bǔ tébú sín tò ɔ́ mɛ, bó sɔ́ afí bó blá kpó chaîne kpó, lě e yě gbɛ cyɔ́gbá mɛ bɔ wǒ yě gbɛ. Nǔgbó ɔ́, mɛ lɛ́ɛ xó sú wɛ ɖo cyɔ́gbá mɛ bɔ cyɔ́gbá hun ǎ. Bɔ un ɖɔ n'i ɖɔ wǒ dǒ e mɛ mɛ lɛ́ɛ yi ɖi ɖɔ, é ɖɔ nú mì lé è ná kun yɔdo wɛ hǔn a mɔ cyɔ́gbá ɖé. Lě e fɔ yě ɖo fínɛ́ kpowun, ma dó ya nú yě kpowun wɛ lě jí. Bɔ un ɖɔ tɛ́ yě ká wa? Yě gbɛ́, yě kó sɛn Mawu jǐxwé tɔn ó. Lobo ka lɛ́ ɖɔ slá mɛ yi dɛ lɛ́ wú wɛ gǎn mǐtɔn ná do lɔ. Lǒ ya un ɖa lɛ́ yi fɔ yě wá lě jí. Cyɔ́gbá yě mɔ yɛ ɔ́ ji han. Mɛ è lɛ́ ji han bɔ hɔn ɖěvo lɛ́ hun. Hɔn énɛ́ ɔ́ é hun ɔ́, è gbo gbɛtɔ́ ta bó fɔ́ kpó kpó, bɔ gbɛtɔ́ ta e gbò kpó kpó ɖě nǔ gbogbo, gbɛtɔ́ sín zǎkɛ́tɛ́, gbɛtɔ́ sín asá. Á, nǔ e un mɔ wɛ ɖe ɔ́ fyɔ́ wǔ mì, ɖó nǔ e un mɔ wɛ ɖe ɔ́ un mɔ kpɔ́n ǎ. É hun hɔn ɖěbǔ ɔ́ mǐ nɔ mɔ nǔ dǎ ba la. Mǐ lɛ́ hun hɔn ɖěvo bɔ mɛ e sɔ́ gbɛtɔ́ kpɛɖé bó sɔ́ crochet bó sɔ́ dó lan tɔn bó sɔ́ kplá nǔ. Ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ, ɖyɔ̌vǐ ɖé lɛ́ɛ tíìn, è sɔ́ crochet bó sɔ́ dó anɔ̌ yětɔn, è nɔ sɔ́ crochet ɔ́, nǔ e è nɔ sɔ́ tɔ́ ká sín tɔ mɛ é, è nɔ sɔ́ dó anɔ̌ yětɔn glɔ́glɔ́ sɔ́ yi kplá jǐ, bɔ è nɔ xó sú wɛ kpó dɛ kpó kanjɔ kpó, bɔ gbɛtɔ́ wɛ jǐ kpɔ́ kplɛlɛ bó yi jɛ xalɔ ǎ. Fí énɛ́ lɔ bǐ xó súsú. Mǐ lɛ́ hun hɔn ɖěvo, bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ súnnu kɛ́ɖɛ́ wɛ fínɛ́, bɔ è lun kpo dó súnnu xwe yětɔn mɛ. Bɔ mɛ ɖětɔ́ mǐ mɔ bɔ è sɔ́ gan dó anɔ̌ yětɔn mɛ, un wá kanbyɔ́, bɔ é ɖɔ yě mɛ e nɔ ba acɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ é ɔ́. É gbɔ bó ba acɔ́ mǐtɔn káká bɔ yě sá yěɖée, mɔ nǔ pantalon dó ma líkpálíkpá wɛ, mɔ nǔ aga lɛ́ɛ kplé wɛ, mɔ nǔ nǔ e Mawu ná yě sá wɛ é ɔ́. É wɛ gǎn mǐtɔn wlí yě sɔ́ kplá ɖó fínɛ́. Ekú yětɔn azǎn e Sɛ́ Mawu ɖó nú yě ko tɛ sɔgbe có mǐ wlí yě sɔ́ ɖó jǐ fínɛ́, bónú yě ǎ ɖó akpɔ mɔ wɛ ǎ. Ɖó mɛ e kpó nyɛ kpó ɖɔ é lɔ gbɛtɔ́ wɛ lɔ lo ɔ́ wú kú wǒ tibɛ́ gbe, bɔ éyɛ́ wú nyí mɛsɛn dɔn hǔn, éyɛ́ mɔ do nú lɛ̌ bó tínmɛ nú mì. Un súnnu lɛ́ɛ ɔ́ lɛ́ kan élɔ́ byɔ́, é ɖɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo así nukúnkɔn ɔ́, bɔ asi yětɔn lɛ́ɛ wú bɔ nǔ toxomɛ tɔn lɛ́ɛ wɛ yě nɔ ba. Lě nukɔntɔ́ lɛ́ɛ ɖé lɛ́ɛ kpɔ́ fínɛ́ jí lé, nukɔntɔ́ ɖě ɖě nɔ ɖo agunví yětɔn lɛ́ɛ gɔ́n dɔ́ é wɛ è lun kpo, è lun gan dó súnnu xwe yětɔn ɔ́, nǔ ɔ́ ká blá wǔ mɛ nya. Kanjɔ nú wa yi wɛ, bɔ è ká lɛ́ ɖe kan sín nya, è lɛ́ dó chaîne nú yě bó lɛ́ blá yě fɔ́n yi kpó lě lɛ́ɛ wú. Kpɔ́n ɖa bɔ fí e ɖě xwé ɔ́ jɛ́n byɔ́ ɖɔ mǐ gbɔn fí á, ɖó nǔ e mɔ wɛ mi ɔ́ nɔ ɖo fí nú mi. Nǔ e mɔ wɛ mi ɔ́ nɔ ɖo fǔnfún sɛ nú mi wɛ. Mǐ lɛ́ hun hɔn ɖěvo bó yi jɛ fínɛ́ ɔ́, mɔ veste ɖo kɔ, veste ɖo kɔ. É kpé Babylone wɛ un ko yi nɛ́ ǎ mɛ. Babylone ɔ́ ná yi wɛ mǐ bo ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɔ wɛ mɔ̌ wɛ. Bɔ veste e nyɔ́ lɛ́ ɖo kɔ é ɔ́, è boucler veste ɔ́, c'est-à-dire è dǒ veste ɔ́ nú yě lolo lɛ́ɛ káká wá dó. È sú veste ɔ́ nú yě bó dó agasá dó mɛ. Bɔ kɔ́súkɔ́sú agbotlanu ɖo veste ɔ́ mɛ mɔ̌ bó ɖɔ titi, bɔ è ka ɖi wǔwa. Kplí yětɔn ɖi wǔwa. Ɖó è blá alɔ dó gǔdo, lobo ka blá alɔ dó kótó wú, bɔ kɔ́súkɔ́sú agbotlanu yi wɛ, bɔ è nɔ xó sú wɛ. Kɔ́súkɔ́sú agbotlanu ɔ́ ka mɔ jɛ kɔ́ mɛ, mɔ lɛ́ mlɛ́ yi mɔ lɛ́ dídó. È lɛ́ hun fí ɖěvo, è lɛ́ hun hɔn ɖěvo. Hɔn énɛ́ ɔ́, un wá mɔ zinkpo kɛ́ɖɛ́, chaise kɛ́ɖɛ́. Un ka mɔ nǔ ɖo yɛ mɛ ǎ mɛ, dlɔ̌ wɛ un kú wɛ un ɖɔ nǔ é ǎ mɛ. É nyí amlɔ wɛ un dɔ́ bó yi zan jí bó yi mɔ ǎ. Agbaza e mɔ é, nukún e mɔ é, é jɛ ɖíe mɔ jan ɖe. Un mɔ chaise, chaise awanɔ, zinkpo e jí ɛnɛ ba mɔ mi lɛ́ din é, zinkpo mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bɔ è sɔ́ mɛ lɛ́ɛ sɔ́ jínjɔ́n jí. Agungán lɛ́ɛ, yě mɛ e gbɛ́ Klísu sín sɛ́n ɔ́, bó hɔn Klísu sɛ́n nyi dó gbě bɔ agun sɛ́n blá yě lɛ́ɛ ɔ́, bɔ yě ɖɔ doctrine nú xwedó, nǔɖé doctrine ma kun ɔ́ tɔn wɛ mǐ ná xwedó, lo nú jó Mawu sɛ́n dó lɛ́ɛ ɔ́. Yě kúkú azǎn ma kpé. È wlí yě sɔ́ ɖo zinkpo ɔ́ jí lobo xwe gǔdo dó afɔ yětɔn mɛ, bó xwe dó alɔ yětɔn mɛ, lobo sɔ́ sikágbákún wunnɔ sɔ́ ɖó ta yětɔn bó nú jlé. Hwenu e Mawu yětɔn ahwegɔ́ ɔ́ syɛ́n lɛ́ɛ gbǎkún wɛ xwe n'i, bɔ è xwe gan só dó alɔ yětɔn mɛ bɔ kanjɔ, kanjɔ ɖo lǔlú wɛ bɔ è ɖo xó sú wɛ. Yě lín ná hɔn gan só ɔ́ sín yě go. Zinkpo e jí è ka jínjɔ́n é ɔ́, kózó ɖésú sɛ́n wɛ è dǒ wló ná bɛ́ sín aká. Nǎ cí te tɔn ɖ'é mɛ nú yě ǎ. Mɛ e mɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě hwedó gbɛtɔ́ ká sán wú ǎ, bɔ é kú è bǐ, é kú è bǐ dó mɔ. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, nǔ e mɔ éyɛ́ bó mɛ sín wǔ bó ɖe nukún sín ɔ́ nɔ lɛ́ mɔ ɖě. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, có mǐ wá yi ɖo sɛn mǐ byɔ́ é ɔ́, un lɛ́ wá mɔ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ, bɔ yě jɛ lɛ́ ɖó logozo sín ta, mɛ lɛ́ ɖó cukú sín ta, mɛ lɛ́ ɖó adlǎndlán sín ta, mɛ lɛ́ ɖó ajija sín ta, mɛ lɛ́ tín bɔ kanlin alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ. Yě ɔ́ nyí kanlin lɛ́ɛ kɔ, amɔ̌ ɖó gbɛtɔ́ sín ta. É tín mɛ ɖé, yě ɔ́ nyí logozo ɔ́, akpa jí yě ɔ́ nyí logozo ɔ́, bɔ yě ɔ́ ɖó gbɛtɔ́ sín ta, bɔ a mɔ din ɔ́, a mɔ ɖɔhun un tunwun mɛ éyɛ́. Bɔ tɛ́ ba yí é ka ɖe blá tɔn logozo mɛ? Logozo e mɛ è ka ɖe é ɔ́, akɔ́sukɔ́su, abotra wɛ a? Òhweví wɛ a? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ lɛ́ ɖo logozo ɔ́ sín akpa mɛ ɖo yě ɖu wɛ, yě ka sixú xózó ǎ, bɔ yě nɔ xózó wɛ. Mɛ̌ lɛ́ɛ ka nyí énɛ́? Agunkplatɔ́ ɖě lɛ́ e akwɛ́ jɛ nukɔn ná bɔ è jó agun ɔ́ dó, bó kpó nú gbɛ, bó kpó nú gǎká ɖɔ, lobo kpó nú gbolowiwa lɛ́ɛ é ɔ́, yě wɛ è kú, azǎn ma kpé, bɔ gǎn mǐtɔn so kɛ́n ba wlí yě sɔ́ kplá dó fínɛ́. Fínɛ́ ɖɔ mǐ ɖe é ɔ́, é fɛ́ nyí mǐ kó xuzan mɛ xó ɔ́, mǐ kó xuzan mɛ jǒ dó wɛ nɛ́. Mǐ yá wɔ hɔntogbó gǔdogúdo tɔn ɔ́ bɔ é wá nyí xɔ vɔvɔ ɖé mɛ, xɔ vɔvɔ cɛ́cɛ́, bɔ zɛ̌nví, siká zɛ̌nví ɖokpó ɖo te, bɔ siká zɛ̌nví énɛ́ ɔ́, è wá kpé é ɔ́, yě dó xomɛ gbe. Ée yě dó xomɛ gbe ɔ́ bó jɛ nǔ e è nǎ ɖɔ lɛ́ɛ ɖɔ jí é ɔ́, zɛ̌n nusú e ɖo zɛ̌n ɔ́ nu ɔ́, yě ɖésú yi wá hun nusú ɔ́ sín. Ée hun nusú ɔ́ sín é ɔ́, xo tɔn e nǔɖiɖa bó tútú lɛ́ ayǐ yɛ, bɔ ɖɔ ma byɔ́ mɛ lɛ́ ayǐ yɛ. Lě e gbagbé gbɛ́ ní ségbé ali mɛ kpá gbasa ɔ́ kpó awɔ ɔ́ kɔ jí. Nǔgbó ɔ́, un sɛ yi dó bǐ bó tíntín ɖeká bó byɔ́ zɛ̌n ɔ́ mɛ. Ée byɔ́ zɛ̌n ɔ́ mɛ ɔ́ ba nyí lě ɔ́, wá mɔ nyi lě ɔ́, wá mɔ nyi ɖo nyɛ̌kɛ́n jí, nyɛ̌kɛ́n vɔvɔ cɛ́cɛ́ jí. Lě e un yi Babilɔ́nu dɔn nɛ́. Có un ka yi Babilɔ́nu, nǔ e un ka mɔ hwɛ̌ yě nɛ́. Hɔntogbó lɛ́ɛ, lě ka ŋmɛ nɛ́, nǔ e ka ɖo hɔntogbó lɛ́ɛ jí é nɛ́. Nǔ e mǐ ka mɔ ɖo xɔ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó mɛ ɔ́ nɛ́. Ée nyi jɛ Babilɔ́nu é ɔ́, nyi jɛ dɔ̌n é ɔ́, ée un wá fɔ́n ɖo nyɛ̌kɛ́n ɔ́ jí ɔ́, mɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ dó mì, mɛ ce lɛ́ɛ mì dǎ baɖa bǐ, bɔ un wá fɔ́n ɔ́ wá kpɔ́n sá cé ɖɔ nyi ɔ́ ɖó sí. Un bló lě ɔ́, un ɖó vɔn ɖiga ɖo gǔdo ce, bɔ un wá kpɔ́n bɔ nyi ɔ́ ɖó sí. Un kpɔ́n bɔ nyi ɔ́ ɖó zo, aɖǔ ce bǐ zɛ́ ɖe, agbasa ce bǐ cí kacakaca. Yě lɔmɔ̌ ɔ́, yě lɔ ɖó zo, mɛ ɖě tín bó ɖó ta we, mɛ ɖě tín bó ɖó ta atɔn. To énɛ́ ɔ́, myɔ kɛ́ɖɛ́ wɛ nɔ jí ɖo to ɔ́ mɛ. Atín ɖo te bɔ zo jí ɛ. Ayǐkúngban ɖé tín nɔ kan myɔ wiɖé bó nɔ wlí zo wiɖé. Jɔhɔn e ɖo wǎ yě bǐ myɔ, bɔ myɔ nyɔ́ kpɔ́n ɖɔ nú mi lɛ́ɛ ǎ. Ìgbáxɔ tɛnmɛ tɛnmɛ, xɔ ɖě ɖe jí, xɔ ɖě ɖe jí, ɖě ɖe jí, bɔ ìgbáxɔ alɔkpa ɖé alɔkpa ɖé. Bɔ to e ɖe mɛ ka yi Babilɔ́nu nyí wɛ ɔ́, to ɖé wɛ bɔ mɛ ɖěbǔ sixú tunwun din ɖɔ fí e wɛ é ɖe, fí e wɛ é ɖe ɔ́, mɛ ɖěbǔ sixú tunwun din bó ɖɔ. Nyi lɔ mɛ e nɔ fínɛ́ káká ɔ́, un tunwun fí e to ɔ́ ɖe, bó wá sixú ɖɔ din ɖɔ fí e wɛ é ɖe din có nɔ yě mɛ nú xwe 33 ɔ́, un tunwun ǎ. Ée mǐ wá yi jɛ fínɛ́ ɔ́, yě fídí dó mì, bó dó gbe yětɔn lɛ́ɛ nú mì. Yatíba ɖě Yahuda bɔ è dó, yě gbe lɛ́ɛ dó wɛ gbɔnvo, gbe mǐ ɔ́ dó din, un se ǎ. Tlóló kpowun ɔ́, un wá mɔ asi ce ɔ́ bɔ é wá xwedɔ́n, bɔ é lɛ́ gosín zɔ, bɔ un mɔ ɛ ɔ́, ayixa ce wá jɛ ayǐ, bɔ éyɛ́ wá ɔ́, éyɛ́ ka se gbe, gbe ɖé bǐ. Éyɛ́ dó gbe nú yě, bó dó gbe ɔ́ xá yě, bɔ yě kplá mì bɔ yě ɖɔ lě mɛ ɔ́ ɖi ají, bɔ yě ɖɔ fí é yě wá kplá mì hɛn yi agba ɖaxó ɔ́ sá. Mɛ e nyí Belámu, Belámu mɛ ɖɔ dě ɔ́, mɛ e nyí mɔ yɔ́ wa yi mɛ, e ɔ́ yɔ́ nukɔn tɔn ɖɔ Talísala. Yɛ énɛ́ ɔ́, kpódó tóké sín vǎ lobo ɖó cukú sín ta. Talísala énɛ́ ɔ́ wɛ è nɔ ɖɔ Belámu, Belámu, Belámu. Hǔn, è wǎ kplá mì yi agba yɛ tɔn sá. Ée kplá mì yi agba yɛ tɔn sá ɔ́, nǔɖuɖu e è nǎ mì é ɔ́, é nyí gbɛtɔ́ sín tó, gbɛtɔ́ sín alɔ, gbɛtɔ́ sín ɖɛ̌, gbɛtɔ́ sín nyɔ̌nu xwé, gbɛtɔ́ sín súnnu xwé, gbɛtɔ́ sín adɔví, gbɛtɔ́ sín ayixa, è sɛ́n lɛ́ɛ kpɛ́ɖɛ́kpɛ́ɖɛ́, bó sɔ. É sɔ amɛ, è ɖa mɔ̌tɔn mɔ̌tɔn mɔ bó dó takín kpó jɛ kpó jí, takín nufínɔ, bɔ é nyí nǔgán ɖaxó ɖokpó bɔ jǒnɔ ce ná yí wɛ é ɖe, bɔ é syɛ́n sɔ mɔ̌, bɔ è zě wá, lobo jɛ lɛ́ kanjɔ, nyɔ̌nu e ma tunwun súnnu gbeɖé ǎ é sín kanjɔ. Demi, bó zé wá nú mì, bó nyí nǔ wɛ è sɔ́ wá nú mì, bɔ un ɖu bǐ. Un ma ɖu ǎ nɛ́, nɛ̌ ná blǒ gbɔn? Un ɖu bǐ, cóbɔ è wǎ kplá mì hɛn yi agba ɖaxó ɔ́ sá. Fí e è kplá mì agba ɖaxó ɔ́ sá ɔ́, ayɔ́ mi dín jan yín lǒ wa ɖɔ nǔ e wú zɔ́n wǎ wá fí é ɖíe lǒ. Bɔ nɔ tɛ́ wú ɖ'ayǐ jí, bɔ é ɖɔ énɛ́ lée. Zinkpo ná mì ŋga mɔ fí é jí mɔ ŋga tǐn bɔ é ɖo ko nukɔn ɛnɛ. Bɔ é ɖɔ vǐ kpo, ná mì ka nukɔn é jí bɔ ɖɔ vǐ kpo ɛnɛ. Bɔ ná mì ka kǔ ló jí bɔ nɔ ko. Bɔ ná mì ka yí bɔ nɔ ko nukɔn ɛnɛ bɔ é ɖɔ axɔ́sú to ko nukɔn ɛnɛ gbɛ ɔ́ tɔn fí é jí jɔ yìí. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ kpó Mawu kpó nɔ ahwan fun ɔ́ tɛgbɛtɛgbɛ. É ɖó gbɔjɛ́ ǎ. Fí élɔ́ ɖě a wá ɔ́, a nyí kanlin. Din ɔ́, a fɛ́n gbɛtɔ́ ǎ, hwlɛ́nú kanlin ɖɔhun. Tunwun ganjí ɖɔ a wá fúfó nú gbɛ ɔ́ tɔn. Fí élɔ́ a ka wá ɔ́, a sɔ́ xwe xwé ǎ. A nǎ wa nú mì ɖɔhun. Lo ɔ́, mǐ ɖó sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, b'a jɛ sɛ́n mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ ná hu we. Yě wá kpá nú ahɛnkɛ́ bó xlɛ́ mì sikábúcyɛ́ atɔn. Sikábúcyɛ́ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, lě e sikábúcyɛ́ ɔ́ nyí bǐ é nyí sikábúcyɛ́ alo sikábúcyɛ́ atɔn jí nǎ nɔ, ló ɖokpó tún nyí sikábúcyɛ́, lobo ɖó mɛ̌tru 4 adaɖé. Wegɔ́ ɔ́ nyí kpobúcyɛ́, bó ɖó mɛ̌tru 4 adaɖé, bɔ atɔngɔ́ ɔ́ nyí kɔ́búcyɛ́, bó ɖó mɛ̌tru 3 adaɖé. Bɔ sikábúcyɛ́ ɔ́, è blǒ nǔ agaságo ɖɔ kpɛví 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 bɔ è tò nú sikábúcyɛ́ ɔ́ káká wá do. È tò nú sikábúcyɛ́ ɔ́ káká káká wá do nú agaságo kpɛví kpɛví kpɛví. Agaságo lɛ́ɛ ɔ́, un wá mɔ bɔ è wlǎn agun ɖokpó ɖokpó sín nyǐkɔ dó agaságo lɛ́ɛ wú. Bɔ sikábúcyɛ́ kpo nɔ ɔ́, è mɔ nǔwlánwlán kpo yǎyá nɔ kɛ́ɖɛ́ wɛ è wlán dó nyɛ wú. Nǔwlánwlán kpo mɛ lɛ́ɛ sín nyǐkɔ, mɛ lɛ́ɛ sín nyǐkɔ. Bɔ sikábúcyɛ́ kɔ́ nɔ ɔ́, éyɛ́ ɔ́, è dó wuntun, yǎyá nɔ bó dó wuntun, bó dó wuntun, bó bló nukúnmɛ, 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 gbɛtɔ́ sín nukúnmɛ alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ ɖ'é wú. Yě wá ɖɔ nú mì ɖɔ: Élɔ́ ɔ́, mɛ e Mawu mavɔ mavɔ ɔ́, mɛ e yě ɖésú tɔn mɛ, é ɖɔ yě mɛ e Mawu mavɔ mavɔ ɔ́, agun e Mawu mavɔ mavɔ ɔ́ ɖésú ɖó ayǐ, agun e Mawu mavɔ mavɔ ɔ́ ɖésú ɖó alɔ ɖ'é mɛ, bɔ é jínjɔ́n, é jínjɔ́n Mawu ɔ́ ɖésú jí ɔ́, yě wɛ nyí élɔ́ lɛ́ɛ. Agaságo yětɔn lɛ́ɛ ɖo hunhun ǎ. Din ɔ́, mǐ ka ná tɛ́n kpɔ́n bɔ agaságo lɛ́ɛ ná lɛ́ ɖo nyǐnyɔ́ wɛ bɔ agaságo ɔ́ ɖokpó hun ɔ́, mǐ yá kun énɛ́ mɛ. Agaságo ɔ́ ɖokpó hun ɔ́, mǐ yá kun énɛ́ mɛ. Yě wá xlɛ́ mì sikábúcyɛ́ ɔ́, bó ɖɔ nú mì ɖɔ: A mɔ nyǐkɔ mɛ éyɛ́ lɛ́ɛ tɔn a? Agun nukɔntɔ́ kɛ́ɖɛ́ sín nyǐkɔ ɖíe; yě hú lǐva, azɔ̌watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ. Lo ɔ́, yě ka tunwun din ɖɔ ní nyí azɔ̌watɔ́ mǐtɔn ǎ. Énɛ́ ɔ́ wá yi. A mɔ wuntun élɔ́ lɛ́ɛ a? Mɛ e yě kplé bó wlí bɔ yě ma sɔ́ sǐ sɛn Mawu gbeɖé ǎ lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ nyí élɔ́ lɛ́ɛ. Bɔ è kplá mì sísɛ́n. È kplá mì sísɛ́n ɔ́, yě wá ɖɔ nyɛ ná bló sun atɔn, bɔ è nǎ yi Selanga sín to mɛ, tojɔtɛn, fí ɖo tó mɔ nyí to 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 jɔ te, lobo ná yi jɔ yɛmawe kpó mǐ kpó ɖo ahwan ná yi fun wɛ yi, è nǎ yi jɔ yɛmawe énɛ́ lɛ́ɛ wá. Nǔgbó ɔ́, un nɔ Belamu sín xwé ɔ́ gbe fínɛ́. Belamu ɖésúɖésú gɔ́n, un nɔ fínɛ́ nú sun atɔn ɔ́ nǔgbó, bɔ yě yi to e mɛ ɖɔ é ɖe ɔ́ ɖó gbɛtɔ́ bǐ ná kan mɛ ɖɔ nɛ̌ yɛmawe lɛ́ɛ ka nɔ jɔ gbɔn. Lě e nɔ jɔ gbɔn ɖíe: to e mɛ e ɖɔ è ɖe ɔ́, to wɛ nyí bɔ nǔ ɔ́ cí huntó ɖɔhun, bó nɔ́ wú nú éɖée. Bɔ é ka ɖo rangée, rangée ɖokpó ɔ́ jí ɔ́, é hɛn ná mɔ 2000. Bɔ rangée lɛ́ɛ ɔ́, mɛ ɖé ka tunwun fí e fó ɖó é ǎ. Din ɔ́ rangée lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó nɔ wú huntó ɔ́, nú é wú huntó ɔ́, nú é wá yi yɛ ká é nɔ húzú atín. Nú é húzú atín ɔ́, nú atín ɔ́ ná gbado ɛ ká ɔ́, éyɛ́ atín ɔ́ nɔ wá gba nú é, bɔ yɛmawe lɛ́ɛ ɖésú nɔ gosín mɛ. Nú è gosín mɛ ɔ́, yě nɔ nyí hun, lanmɛ ɔ́ kpó yě wú bǐ. Lě e yɛmawe ɔ́ jɔ gbɔn é nɛ́. Fí e ɖɔ nú è yi ma mi, é yi ma mi kpó ǎ, yě nɔ jɔ bó nɔ ɖó ta we, yě nɔ jɔ bó nɔ ɖó ta atɔn, ɖě lɛ́ɛ nɔ jɔ bó nɔ nylá kan, ɖě lɛ́ɛ nɔ jɔ bó nɔ jɔ anyɔ ɖɛkpɛ. Din ɔ́, atín ɖěɖěe fléfléflé ɖěɖěe kpé wú bó gba bó gba bó gba lɛ́ɛ ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ wá kplá bǐ, bó nɔ́ kplá bǐ wá Babilɔ́ni din sín tojɔtɛn énɛ́ ɔ́ mɛ, lobo nɔ wá lɛ wǔ bǐ. È nɔ wún sin kú vɔvɔ, kú vɔvɔ ɖo dɔ̌n bɔ è nɔ wún gbá kɔn yě wú, wún gbá kɔn yě wú, lobo nɔ wá sɔ́ ahwan nyǐ nú yě, lobo nɔ kplɔ́n ahwan yě. Mɛ nukɔntɔn e yě kplá lɛ́ɛ ɔ́, é 400. Mɛ ɖěɖěe yě kplá ɖo tojɔtɛn ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ ɖokpó ɖokpó 400 ɔ́, bɔ è kplɔ́n nǔ yě dó ahwan funfun e yě ná yi fun wɛ é. Fítɛ́ è ka jló ná yi fun ahwan ɔ́ ɖe? Jǐnukúnsin ná yi fun ahwan ɔ́ ɖe wɛ é. Fí énɛ́ ɔ́, Mɛ e ɖó jɔ myɔ ɔ́ kpó mɛ e ɖó sikágbákún é kpó mɛ e ɖó zodɛ́ ɔ́ kpó ɔ́, Mawu sín onction énɛ́ lɛ́ɛ bǐ dín ɔ́, nɛ̌ è nǎ bló gbɔn bó ná xo myɔ énɛ́ lɛ́ɛ cí nú mɛ lɛ́ɛ? É wú wɛ yě wǎ ná gbe mǐ bɔ mǐ nɔ bló savon ɖo Mamí Siká sín agbábá ɖe ɔ́. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, myɔ énɛ́ lɛ́ɛ ná mɔ tɛnmɛ cí sín gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sín ayixa mɛ, bɔ azě hɛn ná ɖo ayǐ, bɔ hɛn ná kpé yě wú. Xwé kpɔ́n gbɛ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ hɛn ná wá, bɔ tán kpɛɖé gúdo ɔ́, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná hu yě, ɖó axɔ́ e hwɛhuhu nɔ sú mɛ ɔ́ é wɛ nyí kú. Nǔtínmɛnúmǐtɔ́ ɔ́ ɖo mɔ̌ tínmɛ nú mǐ wɛ, ɖɔ nǔ e zɔ́n bɔ è ɖe produit ɖíɖá, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖíɖá lɛ́ɛ tɔ́n é nɛ́. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ zán è ɖě ɔ́, Mawu yětɔn kún yí wǎn ná ó. Énɛ́ wútu ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wá zɔ́n bɔ acɛ Mawu tɔn wá kú sín nǔ nú yě, bɔ nǔ e ma ná hu yě ǎ nɔ hu yě. Ényí Mawu sín onction lɛ́ kɔ dó yě dó ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ nɔ yi dó wɔ̌ yě ɖo yɛ sín ɔ́ bó nɔ dɔn yě wá xɔ́si. Bɔ tán kpɛɖé gúdo ɔ́, wɛnkanukúntɔ́ ɔ́ nɔ wá kplá yě, bɔ è nɔ dó ahwɛ nú yě sɛ́ dó Babilɔ́nu fí ɖe. Yě tínmɛ nú mǐ ɖɔ mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bónú mǐ wá lɛ́ kɔ ayǐkúngban jí xwé ɖé xwé wɛ ɔ́, bónú jlɔ̌ jɛ gbe nú mǐ bónú è sɛ́ mǐ lɛ́ ayǐkúngban jí nú mǐ lɛ́ wa azɔ̌ ɔ́, mǐ ná nɔ yi cí nukɔntɔ́ lɛ́ɛ ɖɛ. Nǔ e mǐ ná ɖó nú yě, bɔ yě ná bó tɛ ɖo xó sú wɛ bó tɛ ɖo Klísu sín nyǐkɔ ylɔ́ wɛ ɔ́, Mawu ma ná kɛ ɖ'é mɛ nú yě ǎ ɔ́ wɛ nyí ahan syɛ́nsyɛ́n e se mɔ̌yɔ́sɛ ɖe wú ɖo fí e ɖe. Bɔ yě ɖɔ nú mǐ ɖɔ nukɔntɔ́ lɛ́ɛ bǐ nɔ nu ahan syɛ́nsyɛ́n, lobo ka tunwun ɖɔ hwǐ wɛ émí ɖo kɔ to nú émíɖée wɛ ǎ. Énɛ́ wú ɔ́, Mawu yětɔn nɔ gbɛ́ yě, bɔ yě nɔ vɛ́sín ɖɔ Mawu kpo ɖo wǎn yí nú émí wɛ jí, bɔ yě nɔ jɛ acɛ mǐdɛɛ tɔn mɛ. Yě ɖɔ mɔ̌, bó ɖɔ mǐ ná tɛ́nkpɔ́n, bó ná bló bɔ ayǐkúngban jí ɔ́, ahan syɛ́nsyɛ́n ná kpé ayǐkúngban jí bǐ. Yě ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé Lusifɛ́ɛ zɔ́n ɖɔ è nǐ bló bónú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɔ kplɔ́ hǔn, yě ní nɔ bló bar tɛnmɛ tɛnmɛ ɖó ayǐkúngban ɔ́ jí. Gbɛɖutɛn, agalɛtɔ́xwé tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bónú nyaɖo ɔ́ ná sixú mɔ tɛn bó dó yi nukɔn. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ kpí ɔ́, é ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ bló wɛ ma ná kpo bɔ é nyí zun, é nyí goyíyí ɖé bɔ è ɖo yǐyí wɛ ɖo Mawu wú. É ɖɔ Lusifɛ́ɛ zɔ́n ɖɔ è nǐ bló bónú nyɔ̌nu lɛ́ɛ bǐ zɔn mɛ̌, nǔ e tínmɛ wá yi. È nǐ bló mɔ̌ bónú dɔ̌nkpɛ́vú lɛ́ɛ bǐ ní kɔn nyi kwɛ́ zozo biba ɔ́ mɛ, nú tán kpɛɖé gúdo ɔ́, è nǎ mɔ tɛn bó hu yě bǐ. Jǐɖɔ́ ɖokpó ɖě nú azɔ̌ énɛ́ ɔ́ watɔ́ lɛ́ɛ ǎ, lě e é nyí gbɔn é nɛ́, ɖó kǔkú jɛ́n yě nɔ kú. É ɖó lě bló gbɔn ǎ, é ka ɖó bǒ wɛ nyɔ́ wa bó gɔn kúkú ɖě ɖ'é mɛ ǎ, ɖó gbɛ̌ta ɔ́, Babilɔ́nu wɛ é gosín. Nǔ e wɛ è ka mɔ̌ bló wɛ ɖíe: è ɖɔ è nǐ bló mɔ̌ bó dó vun Mawu, ɖó nukɔntɔ́ pastɔ́ lɛ́ɛ sín vǐ ba wɛ è ɖe wú wɛ è ɖe. Kwɛ́ zozo biba gbɔn mɔ jangijangi mǐtɔn jí ɔ́ sín gbɛ̌ta tɔn. Ɖó pastɔ́ ná ɖo vɔ̌sákpe Mawu tɔn jí bɔ vǐ tɔn ka ná ɖo kpoli jɛ nú kɔ́kpé wɛ. Énɛ́ ɔ́ nyí goyíyí ɖaxó ɖé, bɔ è nǎ sɔ́ dó yí go ɖo Mawu sín nukɔn bó ná ɖɔ nú Mawu ɖɔ: Kpɔ́n mɛ e takún mɛ a kú dó lɛ́ɛ é, vɛ̌ kpɔ́n nǔ e bló wɛ yě ɖe é, a mɔ ɖɔ mǐ hú gǎn we a? A mɔ ɖɔ mǐ ɖu ɖo gbɛ ɔ́ jí a? A wǎ kú nú gbɛ ɔ́ nǔgbó, ka kpɔ́n nǔ e bló wɛ mɛɖesɛ́dó towe lɛ́ɛ kpódó mɛsɛntɔ́ towe lɛ́ɛ kpó sín vǐ ɖe é. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, Mawu ná dó ahwɛ nú pastɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ kpódó vǐ yětɔn kpó, ɖɔ nɛ̌ bló gbɔn wɛ yě ka ɖe, bɔ vǐ yětɔn ka yi jɛ kpoli jɛ nú kɔ́kpé jí é jí. Nǔ e ba wɛ è ɖe wú wɛ è ɖe. Akwɛ́ zozo biba gbɔn mɔ jangijangi jí xó ɔ́ tɔn é nɛ́. Ɖo tán kpɛɖé gúdo ɔ́, è ka nɔ hu yě ɖó ná mɔ tɛn bó fyɔ́n kanjɔ yětɔn, lobo ná dó bló nǔɖé nǔɖé ná, bɔ énɛ́ ná nyí vun ɖé bɔ è nǎ sɔ́ dó vun Mawu. Ée yě ɖɔ mɔ̌ ɔ́, yě ɖɔ: È ɖo ná bló awu ɖé, bɔ awu énɛ́ ɔ́ ná tɔ́n, bɔ yě mɛ mɔ jangijangi jí kwɛ́ɖótɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná nɔ dó awu énɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ mi nɔ mɔ mɛ lɛ́ɛ bɔ yě nɔ dó awu wiwi. Awu wiwi wɛ yě nɔ dó bó kɔn dó nǔ e hú gǎn yě. Gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ wɛ ɖɔ mɔ̌, Babilɔ́nu sín gbɛ̌ta ɔ́ wɛ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ wɛ yě ná nɔ gbɔn. Ée ɖɔ xó dó awu ɔ́ kpé ɔ́, mǐ wá bló awu ɔ́ bǐ. É ɖɔ: È nǎ ɖe ahan ɖé lɛ́ɛ tɔ́n, bɔ yě mɛ adǎkáxótɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ ná nɔ nu ma nɔ mɔ tɛn bɔ adǎkáxóxó ɔ́ ná jɛ jí. Nǔgbó ɔ́, è ɖe ahan tɔ́n nú yě mɛ akwɛ́ zozobatɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖe ahan ɖé lɛ́ɛ tɔ́n nú yě, bɔ ahan ɔ́, a nǎ mɔ yě wlán démon ɖ'é jí, bó wlán Satáan ɖ'é jí. Ahan syɛ́nsyɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, gěgé ko tɔ́n ɖo Bénin, mɛ ɖé ka ko tunwun din ɖɔ nǔ nyanya mɔ̌hunkɔtɔn ɖě wɛ ɔ́, mɛ ɖě ko tunwun ǎ. Hǔn nǔ énɛ́, ahan énɛ́ lɛ́ɛ bǐ kpó bó jɛ gbɛtɔ́ sín nu ɔ́, gbɛtɔ́ ná ɖidó adakaxógbé wú wɛ zɔ́n bɔ è ɖe nǔ énɛ́ lɛ́ɛ tɔ́n. Nǔ e wɛ è ka mɔ blɛ́ kpowun é ɔ́, é ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ bló wɛ. Ɖó ɖo xó ba Mawu wɛ, ɖó Mawu ko dá hwɛ nú yě, hwɛ mavɔ mavɔ nú yě wú wɛ zɔ́n bɔ yě lɔ jɛ gǎ bó ɖɔ lé ayǐkúngban bǐ ná dɔn. É ɖɔ dindɔn nú ayǐkúngban wú wɛ ɖo nǔ e ná bló bɔ ayǐkúngban bǐ ná dɔn é ɔ́, é ɖe wú. Yě bló nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖíe ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ lɛ́ ɖe chaîne ɖé lɛ́ɛ tɔ́n. Chaîne énɛ́ lɛ́ɛ lɔ, ée yě ɖɔ xó ɔ́ gúdo é ɔ́, yě wá bló nǔ lɛ́ɛ bǐ. Nǔ ɖěɖě e mǐ kplɔ́n ɖo xwe ɖokpó, ɖó xwe ɖokpó adaɖé wɛ mǐ jínjɔ́n ayǐ ná bó kplɔ́n nǔ, xwe ɖokpó adaɖé. Xwe ɖokpó adaɖé nɛ́ ɔ́, nǔ e ɖɔ nú mi ɖe din lɛ́ɛ, mǐ sɔ́ xwe ɖokpó ɖó te, bó kplɔ́n ɖě ɔ́ mǐ nɔ yi bló. Mǐ kplɔ́n ɖě ɔ́ mǐ nɔ yi bló. Ée mǐ kplɔ́n ahan, mǐ lɛ́ ɖɔ xó dó ahan jí fó é ɔ́, mǐ yi bló ahan lɛ́ɛ bǐ gbɔn. Éyá din ɔ́, mi ná mɔ Coca ɖokpó ná wá bó ná nyí Coca Zéro. Coca ɔ́ ja. Ahan tɛnmɛ tɛnmɛ ɖěvo lɛ́ɛ jǎwe, bɔ ahan énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɖěbǔ ko fínɛ́ din ǎ. Lo awu gěgé ko tɔ́n, gěgé ka kpo ba lɛ́ wá. Ényí awu énɛ́ ɔ́ vɛ́ jɛ kɔ nú gbɛtɔ́ ɔ́, é nyí kɛntɔ́ Mawu tɔn. Nǔ e ba yě ɖe bó bló awu lɛ́ɛ jɛ́n nɛ́. Lo ɔ́, é ná nyí démoniaque, é ná nyí démon sín vǐ. Mɛ e ka nyí démon sín vǐ é ɔ́, nǔ tɛ́ kpó Mawu kpó ka kpé dó? Ɖó é nyí mɛ ɖé sín vǐ bó dó mɛ ɔ́ sín awu. Nǔ e ba wɛ é ɖe wú wɛ è bló awu énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, ée nɛ́. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, yě wá kplɔ́n nǔ mǐ dó agun ɖé lɛ́ɛ jí. Mǐ ja agun lɛ́ɛ sín nyǐkɔ ylɔ́ gbé ǎ, ɖó agun ɔ́ sín nyǐkɔ ɖo xu mɛ gbe mɛ. Un ka ba ná lɛ́ ylɔ́ lɔ vɔvɔ dó xu ɔ́ mɛ gbe mɛ lobonú mi ná se ǎ, lo agun tɛ́nwe wɛ nyí agun e jí mǐ kplɔ́n nǔ. Agun énɛ́ lɛ́ɛ ná wá bó ná wá ɖɔ mì ná vívá kún agun dodó Klísu tɔn e ɖo ayǐkúngban jí lɛ́ɛ é. Có nú mǐ ná kplɔ́n nǔ dó agun ɔ́ jí ɔ́, nǔ e wú wɛ zɔ́n wɛ ɖíe: yě ɖɔ Bíblu din tɔn e xa mǐ ɖe, Fɔngbe tɔn kpó Flanségbe tɔn kpó ɔ́, lé mì ná ba wɛn nú bǐ ná sú dó. Bíblu énɛ́ ɔ́ ɖó agbɔ̌n, lobɔ ényí mɛ ɖěbǔ xa bó nyi sɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, Mawu ná yí jɛ́n wɛ. Donc mɛ ɖé un ka wɛ gbé, é kún ba nú mɛ ɖěbǔ yi to ɔ́ mɛ ó. Surtout xó e mɛsɛ́dó Jezu ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, bǐ nyí xó bó sɔgbe lobo jlɔ́, bɔ mɛ ɖěbǔ e zun zɔnlin gbɔn gbetakɛ́n tɔn jí ɔ́, Mawu ná yí mɛ ɔ́ ba kísi i. Din ɔ́, Lucifer ɖɔ mɛsɛ́dó Jezu sín Bíblu énɛ́ ɔ́, è ní sú dó kɛ ayǐkúngban jí, lobo ɖe Bíblu énɛ́ lɛ́ɛ tɔn tɔ́n. É ɖɔ mɔ̌ ɔ́, yě wá ɖe Bíblu nukɔntɔn tɔ́n, mɛ yě nɔ ɖɔ Golden. Bíblu Golden énɛ́ ɔ́, yě wá bló tonne ɔ́ tɔn, tonne 600. É wɛ nyí Bíblu e bló é. Dragon ɔ́ wɛ ɖɔ è ní bló bó ɖe wuntun émítɔn d'é jí. Din ɔ́, Bíblu énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e yě wlán d'é mɛ lɛ́ɛ ɖíe: có nú yě ná ɖe Bíblu ɔ́ tɔ́n ɔ́, yě ná ɖe kwɛ́ ɖé tɔ́n, è lɛ́ ná zé kwɛ́ ɖé ɖ'ayǐ ɖó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ yí wǎn nú kwɛ́. Bɔ có nú è wá ɖo Bíblu ɔ́ bló wɛ ɔ́, è ɖe gbe bó sɔ́ to ɖé lɛ́ɛ ɖó te. To énɛ́ lɛ́ɛ wɛ ma ɖo nyǐkɔ ma ylɔ́ wɛ fí ǎ. To énɛ́ lɛ́ɛ ɖó acɛ bó ná bló kɛkɛ́. To ɔ́ sín yɛmawé lɛ́ɛ ɖó gbe kpɔ́, lobɔ kɛkɛ́ e è ná kun lobo dó jlá wɛn ɖagbe nú Satáan é ɔ́, è bló bǐ bɔ é nyí kɛkɛ́ batterie nɔ. Yě ɖe mɔ̌to panneau nɔ tɔ́n, bó ná dó mɔ tɛn bó dó jlá wɛn ɖagbe, dó mɔ tɛn bó vívá kún agun dodó Klísu tɔn lɛ́ɛ. Est-ce que é ka hɛn ná jɔ a? Yǐsénɔ ɖokpó e ɖɔ nú we wɛ nú a ní hɛn ayi towe ɖó te. Ɖó hwenu ɔ́ wɛ su din bɔ hwɛ bɛ ayi wú. Hwenu ɔ́ ɖíe su e bɔ agun lɛ́ɛ bǐ bɛ ayi wú. Hwenu ɔ́ ɖíe su e Mawu mavɔ mavɔ ɖɔ nú mǐ ɖɔ wǔvɛ́ sín hwenu ná wá. Wǔvɛ́ sín hwenu ɔ́ wɛ ka wá bɔ agun lɛ́ɛ bǐ ka tunwun ǎ bó bɛ ayi wú din. Nǔ ɔ́ ɖíe tín nú mi wɛ un ɖe. Nǔ e ɖɔ wɛ un ɖe din ɔ́, a sí yí, a ka sí lɛ́ gɔn ma yí. Mɛ̌ Mawu ná jijɔ din ɔ́, din tlóló din jɛ́n ná mɔ vǐ ɖé ná kó ɖo ayǐkúngban ɔ́ jí. Hwe énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, vǐnɔ ná kpan vǐ tɔn dó akɔ́n, bɔ sɛ́kúnɔ sín afɔ ná ní lajɔ. Mawu mavɔ mavɔ, Mawu nǔbǐwúkpétɔ́ ka hwlɛ́n étɔn lɛ́ɛ gán. Nú è sɔ́ hweví ɖó xo kpɛ́ jí ɔ́, ajaka nɔ wá sɔ́. Yěɖɛ́ɛ wɛ dó fɔn we nɛ́. Yě nɔ mɛsɛ́dó Jezu ɔ́ ɖó lě e è nɔ ɖɔ gbɔn nɛ́, ɖó Jezu ɔ́ Mɛsíya wɛ. Din ɔ́, yědɛɛ kɔn ɖɔ mɛsɛ́dó Jezu, yě sì ɖɔ Jezu Klísu ǎ. Ó, yě nɔ mɛsɛ́dó Jezu ɔ́, mɛ ɖé wɛ nyí, bó ɖó agbɔ̌n tawun bɔ nyǐkɔ tɔn ɔ́ nɔ ɖo nǔ hu wɛ è hɔn gba è hɔn gbe. È nǎ bló nǔ gbógbó ɖa nú nyǐkɔ tɔn sín ayǐkúngban jí, bɔ émí ɖě lɛ́ɛ sín nyǐkɔ wlɛ́ nú ayǐkúngban jí, có bɔ é ka ná bló mɔ̌ ɔ́, akwɛ́ sín mɔ wɛ è nǎ ɖó nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́ wú ɔ́, è wǎ zé gbɛ̌ta ɖé gbɛ̌ta ɖé ɖó te, bɔ é nyí kwɛ́ gbɛ̌ta lɛ́ɛ bɔ è nǎ má nú yɛhwenɔ lɛ́ɛ. Un ɖo mɛ lɛ́ɛ sín nyǐkɔ ná ylɔ́ wɛ. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yovo gbaza wɛ yě ná dó bó ná wá mɛ wiwi, lobo ná ɖɔ pasteur lɛ́ɛ ɖo yaji wɛ jí, bó ná ylɔ́ pasteur lɛ́ɛ dó hôtel, lobo ná má akwɛ́ sɔxa ɖé akwɛ́ sɔxa ɖé nú yě, lobo ná má Bíblu sɔxa ɖé sɔxa ɖé nú yě, bó ná tínmɛ nú yě ɖɔ é kún nyí ɖɔ sɛ́n ɔ́ kún ná gbe nú è nǎ wa azɔ̌ ɔ́ kpódó ya kpó ó. Ée è nǎ ɖɔ mɔ̌ nú pasteur lɛ́ɛ ɔ́, pasteur gěgé tíin, bó wá yí, gěgé ka ná gbɛ́. Lě e è ná bó nɔ mɛ̌ hwɛ̌ nǔ ɔ́ nukɔntɔn lɛ́ɛ ná bɛ́ gbɛ́ é nɛ́. Ée è ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, agun tɛ́nwe lɛ́ɛ wá agun nukɔntɔn ɔ́ sín walɔ ɔ́, yě ɖɔ xó dó énɛ́ wú. Agun nukɔntɔn ɔ́ ná nɔ lɛ yɛhwesin nú mɛ kpódó cyɔ kpá kpó. Agun nukɔntɔn ɔ́ ná lɛ yɛhwesin nú mɛ kpódó cyɔ kpá kpó. Lo kan lo kwɛ́ ɔ́, mɛ ɖěbǔ e ná byɔ́ agun énɛ́ ɔ́, é có ɖo mɛ ɔ́ gbégbɔ́ kpó ɔ́, mɛ ɔ́ ná ɖó kwɛ́. Lo ɔ́, Bíblu yětɔn ɔ́, nǔ e ka ɖo Bíblu ɔ́ mɛ é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ Bíblu ée nyí Bíblu din tɔn e xa mǐ ɖe é ɔ́, Bíblu yětɔn ɖo tíntínmɛ wɛ ɖɔ Bíblu din tɔn mɛ ɖěbǔ kún sixú xa bó yi sɛ́xwé ó. Ée cí mɔ̌ é ɔ́, Bíblu énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ ɖo ɖiɖɔ Ancien, Ancien e nyí Ancien ɔ́, è ɖɔ Hlɔ̌ma lɛ́ɛ wɛ ɖe tɔ́n, bɔ Nouveau Testament ɔ́, è ɖɔ Jeluzalɛ́mu lɛ́ɛ wɛ ɖe énɛ́ ɔ́ tɔ́n. Ɖɔ nǔɖuɖu tɔn wɛ ɖo yě tɛ́ntin. Bíblu énɛ́ ɔ́, sɛ́n e ɖ'é mɛ ɔ́ lé mɛ ɖěbǔ kún sí sɛ́n énɛ́ bó yi sɛ́xwé ó. Gǎn ɖé mɛ a, nǔkanbyɔ́ ɖokpó nɛ́. Hwi mɛ e akwɛ́ jɛ nukɔn nú we é, a nǎ sí gǎn ɖokpó élɔ́ mɛ a? Din ɔ́, yě tíntínmɛ wɛ ɖɔ nǔ ɖě kún nyí ɖɔ súnnu ná ɖó asi ɖokpó ó, ɖɔ súnnu ɖokpó ɖó acɛ nú nyɔ̌nu tɛ́nwe, lǒ ná lɛ́ bɛ́ dida ɖi ɖó. Mɛ gěgé validé sɛ́n énɛ́ ɖɔ nǔgbó wɛ. Lo wɛ lé lo wɛ Mawu sínsɛ́n ɔ́, lo wɛ ɔ́ wá nɛ́. Yě ɖɔ nǔ ɖě kún nyí mǎ ɖó wǒ níná ó, ɖɔ nǔ ɖě kún ka nyí quête ó, ɖɔ nǔ ganjí ɔ́, agun ɔ́ wɛ ná supporter agunví lɛ́ɛ. É kún nyí agunví lɛ́ɛ wɛ ná supporter agun ó. É kún nyí agunví lɛ́ɛ wɛ ná ná nǔɖuɖu Mawu ó, ɖɔ Mawu wɛ ná ná nǔɖuɖu agunví lɛ́ɛ. Gbɛ ɔ́ bǐ ɖɔ d'accord, lé lo wɛ Mawu sínsɛ́n ɔ́ ya nɛ́. Yě ɖɔ Bíblu din tɔn ɔ́, dondó Bíblu din tɔn tɔn ɔ́, ɖɔ lé mǎ ɖó wǒ énɛ́ ná yi ɖiɖe bɔ Bíblu din tɔn tɛ́n mǎ ɖó wǒ kwɛ́ ɔ́, kwɛ́kplénɔ nukɔntɔ́ lɛ́ɛ wɛ è ɖe kpo. Lo ɔ́, a mɔ adingban, nǔ e mǎ ɖó wǒ nyí nyǐ yě a yi se. Yě lɛ́ vɔ́ ɖɔ lé nǔ ɖě kún nyí ɖɔ lé è wǎ mǐsa ɔ́, è nǎ nɔ ɖo ɖɛ xo wɛ, má nɔ ɖo Satáan sín nyǐkɔ ylɔ́ wɛ ó, ɖɔ Satáan kún wa nǔ nyanya ɖě dó mɛ ɖě wú ó. Satáan ɔ́, Mawu sín vǐ wɛ nyí. É kún ka nyí Satáan wɛ ɖo mɛ ba wɛ có nú mǐ kún nɔ tunwun mɔ ɖo ɖɛ xo dó Satáan wɛ lé. Satáan ɔ́, é lɔmɔ̌ Mawu wɛ nyí bó ɖo mǐ lɔmɔ̌ sín ɖagbe ba wɛ. É kún nyanya mǐtɔn ba wɛ é ɖe ó. Lé è nǎ ɖɔ Satáan ɔ́ ɖó kwɛ́, lé è nǎ ɖɔ kwɛ́ xó ɖo gbɛ élɔ́ jí ɔ́ Satáan wɛ, bɔ Satáan ka ɖo ɖaɖa má kwɛ́ nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ, bɔ è nǎ nú ba vo ba gbɔn ya jí. Bɔ é ka lɛ́ bɔ ɖɛ ɖó nú Satáan bó nɔ lé Satáan wɛ ɖo mɛ agun wɛ, bɔ agun lɛ́ɛ jɔ kpóɖo káá mɔ ɖo ɖɛ xo dó Satáan wɛ. Satáan énɛ́ ɔ́ wɛ ka hɛn kwɛ́ bó ná má wɛ. Lé Satáan ɔ́, Bíblu din tɔn ɖɔ nú mǐ ɖɔ Satáan ɖo zo mɛ yi wɛ. Lé gbe e gbe mǐ ná kú ma gbézí ɔ́, mǐ ná mɔ Satáan ɖo aɖisíxwé lo ná mɔ mɛsɛ́dó Jezu ɔ́ ɖo amyɔxwé. Mɛ bǐ validé xó énɛ́ ɖɔ lé nǔgbó wɛ, lé Mawu kún ɖó kwɛ́ ɖě, lé Satáan wɛ ɖó kwɛ́ nǔgbó. Yě lɛ́ wá ɖɔ nǔ ɖě kún nyí prière de nuit, bónú è nɔ bló ó. Amǐsa ɖě kún ka nyí è nɔ bló kpowun bɔ è nɔ gbɔn kǔmáxo alǒ kplekpéwlé awǎ wɛ è nɔ jɛ. Nǔ ɖě kún ka nyí Jezu nyǐkɔ ylɔ́ylɔ́ ó. Lé mì lɔmɔ̌ nyí Jezu, bɔ hwi lɔmɔ̌ nyí Jezu. Lé Jezu nyí mɛ e tíin é, bɔ émí lɔmɔ̌ ka nyí mɛ e tíin é, hǔn émí lɔ nyí Jezu nɛ́. Agun e jǎwe lɛ́ɛ sín nǔtínmɛ nú mi wɛ un ɖe mɛ. Bɔ un ɖɔ agun nukɔntɔn ɔ́ lɛ yɛhwesin nú mɛ kpó cyɔ kpá kpó. Ényí è wá mǐsa énɛ́ ɔ́ bó tɔ́n ɔ́, yě ná nɔ ná kwɛ́ mɛ caki 10, caki 5, lǒ ná nɔ má awu kpó avɔ kpó nú mɛ, má nɔ má mɔ̌likún, lǒ ná nɔ má ami, má nɔ má jɛ, má nɔ má kwɛ́. Yě mɛ e nyí nukɔntɔ́ din lɛ́ɛ é, bó ɖo agun ɖó ayǐ din lɛ́ɛ é, mi ɖótó cékécéké. Agun tɛ́nwe énɛ́ lɛ́ɛ wá ayǐkúngban jí ɔ́, yě ná wá mɔ agun nukɔntɔ́ agun lɛ́ɛ tɔn bó ná ɖɔ nú yě ɖɔ émí kún tlɛ ba bónú yě ní jó agun yětɔn lɛ́ɛ dó ó, lo ɔ́, yě ná ɖyɔ́ doctrine yětɔn, bó ná zán doctrine émítɔn, lobo ka ná bɔ è ka ná wlán nyǐkɔ émí lɛ́ɛ tɔn dó pláki yětɔn jí. Hwe énɛ́ nu ɔ́, émí ná sú kwɛ́ mlǐyáa ná mì lě, bɔ yě kún zán nú yi mǎ ɖó wǒ ɖo agunví lɛ́ɛ sí ó. Yě kún ka nɔ́ xa Bíblu, xwlé Bíblu yětɔn ɖi nú agunví lɛ́ɛ, ɖɔ Bíblu émí lɛ́ɛ tɔn wɛ yě ná nɔ xa nú agunví lɛ́ɛ. Agun gěgé yí gbe, lobo fɔ agun yětɔn lɛ́ɛ jó hwe énɛ́ nu, bó yí kwɛ́ ɔ́. Agunví gěgé gbɛ́, gěgé ka yí gbe, é yí gbe wɛ sukpɔ́. Nú hwɛgbló caki ɖokpó wá lobo ka tɔ́n sín amǐsa bónú é lɛ́ ná ca awu, awa dimanche, alo é ca awu ɔ́, nǔ ɖě sɔ́ nyɔ́ hú nǔ énɛ́ ǎ. Lo ɔ́, bó ka tunwun ɖɔ ajaka wɛ è sɔ́ hweví ɖó xokpɛ́wú jí ná kpowun bɔ xokpɛ́wú ɔ́ ná hwa ajaka ɔ́ ɖó cɛ́jú mɛ. Agun ɔ́ ɖě tíin bó ɖɔ è nɔ lɛ yɛhwesin, agun ɔ́ ɖě tíin wɛ ná bló mɔ̌lu, lobo ná kɔn nǔ ɖě bɔ nǔ ɔ́ ná myá bá cí kanjɔ ɖɔhun, bɔ è nǎ sɔ́ mɛ nylɔ́ dó mɔ̌lu ɔ́ mɛ bó ná sɔ́ mɛ ɔ́, má fɔ́n mɛ ɔ́, mɛ yi ɖɔ a kú wá Jezu. Mɛ ɖěbǔ e ná byɔ́ mɔ̌lu énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, ali dɔ̌n tɔn ná fyɔ́ lě e é nyí gbɔn é. Bɔ agun ɔ́ ɖě wǒ tíin mɛ é ɔ́, satín jí aga wɛ yě ná nɔ yi blá gbɛtɔ́ lɛ́ɛ dó, lobo wá nɔ blá alɔ yětɔn, ma nɔ blá afɔ yětɔn, lobo wá nɔ sɛ́n ba nabí lɛ́ɛ nú yě ma nɔ yi lɛ́ɛ yi. Hwi jí, hwi a kúzu jí xá Jezu, kú xá Jezu, fɔ́n xá Jezu. Nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ wɛ yě ɖó ná hɛn wá ayikúngban jí. Yě ná sɛ chapelet lɛ́ɛ, lobo ná sɛ kanlin alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ sín wuntun. Yě ná ɖó wuntun alɔ nú mɛ lɛ́ɛ, lobo ná dó nyɛ̌ nú mɛ lɛ́ɛ, bó wá ná káti yě. Bɔ káti énɛ́ ɔ́, mɛ ɖěbǔ ma ɖó ǎ ɔ́, mɛ ɔ́ ná xɔ nǔ ǎ. É ná syɛ́n mɛ, nǔ e ɖɔ ɖe jí ná syɛ́n mɛ, é ná da ayihún ǎ mɛ. Yě ɖo wǔ dó wɛ bó ja. Mǐ kplɔ́n nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, lobo ɖe agun nukɔntɔ́ lɛ́ɛ tɔ́n. Agun nukɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖe yě bǐ tɔ́n, bɔ yě bǐ tɔ́n, bɔ è ɖɔ xó dó yě, bó kplɔ́n nǔ lɛ́ɛ bǐ yi, bɔ mǐ bló dɛ̌dɛ̌ bá gosín akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Ée mǐ kplɔ́n akpá énɛ́ ɔ́ xwé wá yi é ɔ́, mǐ kplɔ́n nǔ xwe ɖokpó gbáwúngbáwún nú nǔ e xa nɛ́ lɛ́ɛ yi. Bɔ sunzán 6 ɖokpó e kpo é ɔ́, é ɖɔ nǔ e wú wɛ mǐ ɖo ahwangbenu ná yí wɛ é ɔ́, nǔ ɖíe wá yi. Nǔbláwǔ ɖěvo wɛ nǎ jɛ é mɛ. Lé nǔ e wú wɛ mǐ ɖo ahwangbenu mǐ ka tɔ́n wá jí, bɔ mǐ ɖɔ xéo, bɔ é ɖɔ énɛ́. Lé mǐ ná kpɔ́n yɛwúnkɔnnyidǒwú ɖé, bó ná kpɔ́n mɛ e nyí Jezu wé, nɛ̌ é jɔ gbɔn, nɛ̌ Lucifer ɔ́ xó tɔn ka nyí gbe, nɛ̌ tɔ́gbó mǐtɔn é ka nyí tɔ́gbó ce égbé ǎ mɛ, bó ɖɔ lě mɔ ɖɔ nɛ̌ é ka wá wlí dó gankpá mɛ gbɔn. Nǔ tɛ́ ka ɖo jijɛ wɛ káká bɔ è ka wá ɖo nǔ élɔ́ lɛ́ɛ bǐ hu yi bló wɛ, bó ahan ɖa wɛ, bó awu ɖa wɛ, bó agun aɖe tɔn wɛ, bó dó ɖo nǔ lɛ́ɛ bǐ dó sí wɛ ɔ́, ɖɔ ahwan ɖé ɖo te, bɔ ahwan énɛ́ ɔ́, có mǐ ná sixú yi ahwan ɔ́ fun gbé ɔ́, nǔɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ mǐ ná kpɔ́n, bó ná kpɔ́n cékécéké bó ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ e wa gbé mǐ xwe é wú, bɔ mǐ yi jǐ dɔ̌gbé ahwan ɔ́ fun gbé ɔ́, mǐ kún ná kú lɛ̌ blá nǔ wɛnsagun lɛ́ɛ ɖokpó tɔn wú ó. Ée ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, yě wá kplá mǐ sín akpá nukɔntɔn ɔ́ xwé bó sɔ́ mǐ sín akpá wegɔ́ ɔ́ xwé, lobɔ mǐ bǐ jínjɔ́n ayǐ. Mǐ kpan nukɔn wěkpɛ́n ɖé. Wěkpɛ́n ɔ́, é ɖó mɛ̌tru 20, bɔ gblo tɔn nyí mɛ̌tru ko wǒ mɔ̌, ɖó wěkpɛ́n ɔ́ d'agba tawun. Un gbɔjɛ ɖó mɔ̌, é nyɔ́ hú wɛ gbɔjɛ ɖó mɔ̌. Wěkpɛ́n ɔ́, avɔ couleur atɔn wɛ é ɖó, bɔ nú yě kɔ́n avɔ ɔ́, couleur ɖokpó ɔ́, yě nɔ dó lǒ ɖě wú, bó nɔ́ ylɔ́ mɛ ɖě ní wá flɔ́n lǒ ɔ́. Bɔ a flɔ́n ɔ́, a gán, a ma ka flɔ́n ǎ ɔ́, yě nɔ́ hu mɛ. Bɔ yě dó lǒ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, bɔ mɛ lɛ́ɛ flɔ́n, yě ylɔ́ yě bɔ yě flɔ́n, ɖó có ná gosín Mamí Siká lɛ́ɛ gɔ́n ɔ́, mǐ ko kplɔ́n nǔ gěgé dó avɔ énɛ́ e è sɔ́ cyɔ́n wěkpɛ́n ɔ́ jí é. Nǔ e ɖɔ mǐ din nɛ́ mǐ é ko kplɔ́n hábǔ mì, cóbɔ nǔ énɛ́ nyí tɔ́n. Hǔn, ényí nǔ tɔ́n ɔ́, un flín nǔ e mǐ kplɔ́n ɖo ɖě, bó yá bó tínmɛ, bó gán ɖe mɛ, bó wá jínjɔ́n ayǐ. É hun wěkpɛ́n bɔ wěkpɛ́n nyí wěkpɛ́n wiwi cící. Bɔ yě sɛ yi zɔ, bó sɔ́ lanzo ɖaxó ɖokpó, nɛ́ nyí ajinakú sín aɖǔ, bɔ yě sɔ́ bó kpan nukɔn jǐ bó dó fúfú mɛ. Nǔgbó e ɖɔ dó lanzo ɔ́ mɛ é jɛ ma tɔ́n wǎ kpowun ɔ́, mǐ mɔ azɔ ɖé sí, mǐ bǐ ná yi dyɔ́ndyɔ́n, bɔ azɔ sí sín wěkpɛ́n wɛ. Mǐ ná mɔ ɖě kpowun ɔ́, un byɔ́ mi lɛ́ tó ɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ mi tɛ́ tó bó kpɔ́n nǔ e ná tínmɛ mi ɖe ganjí. Un ɖo fí din ɔ́, Bíblu wɛ nyɔ́ xa din wá jínjɔ́n ayǐ ɔ́ nyí mɔ̌ ǎ mɛ. Un tlɛ nyɔ́ Bíblu xa ǎ mɛ. Ma bɛ́ fí ɖɔ Bíblu wɛ un xa bɔ wá jínjɔ́n ayǐ fí ó. Ma ná yi to lɛ́ɛ ɖɔ nǔ e ɖó lɛ̌ ɖó adǎ yi dá. É yi lɛ́ ɖó yi to mɛ ɖɔ Bíblu wɛ yi xa. Ka lɛ́ tunwun ɖɔ nǔ gěgé tíin bó ɖo Bíblu mɛ. Nǔ gěgé tíin bɔ Mawu jlɛ́, bɔ é kún wlán dó Bíblu mɛ ó, bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ wɛ é ka nyí bó ɖó ná jɔ, nǔ wɛ nyí bó ɖó ɖó tíin, é ka kpé nǔ lɛ́ɛ bǐ bó wlán dó Bíblu mɛ. Hǔn un ɖo ayi towe sɔ́ ɖo nǔ jí wɛ ɖɔ, bó kpɔ́n nǔ e ná mɛ tɛ́ntin mɛ ɖe. Tɔgbe Jezu ɔ́, é wá ɖɔ Jezu Jezu é ɔ́, nɛ̌ nú wǎn ka nyí gbɔn? Hlɔ̌nhlɔ́n tɛ́ é ka ɖó? Nɛ̌ é xɔ gbɛ nú gbɛ ɔ́ gbɔn? Fítɛ́ é ka gosín? Nɛ̌ é ka jɔ gbɔn? Nyɛ mɔ kpó nukún ce kpó, bó wá lɛ́ kpi tawun nú hwi lɔmɔ̌, bó wá lɛ́ se. Ée azɔn ɔ́ wá yi é ɔ́, mǐ mɔ axɔ́súɖuto ɖagbe ɖagbe ɖé bɔ è sɔ́ siká kú, bó dó xá xwé ɔ́ bǐ, bó bló nǔ koklózín ɖɔhun ɖokpó sɔ́ ɖó aganu xwé ɔ́ gblogbo tótó. Koklózín ɔ́ ná hú koklózín ɔ́ kɛ́nwé ɖé. Mǐ mɔ axɔ́súzinkpo ɖagbe ɖagbe ɖɛkpɛ ɖɛkpɛ ɖokpó, bɔ mɛ ɖokpó ɖo ayǐjínjɔ́n ɖo axɔ́súzinkpo ɔ́ jí. Sikágbákún e nyɔ́ ɖɛkpɛ bó kɔn é ɖokpó ɖo ta tɔn. Wěziza lɛ́ lɛ̌ dó e, wěziza lɛ́ lɛ̌ dó e, bɔ é gɔ́ nú wǎn ɖagbe, mɛ ɔ́ gɔ́ nú wǎn yíyí, bó fá. Kanlin lɛ́ɛ ɖě kpán nukɔn ɖě, lobo ka syɛ́n ayǐ ɖó mɛ e ɖɔ è ɖe ɔ́ sín asá mɛ, bɔ é fɔ afɔ tɔn we lɛ́ɛ ɖó kanlin ɔ́ jí. Kanlin lɛ́ɛ ka nyí kinnikínní. Kinnikínní lɛ́ɛ bǐ ka ɖó nukún kpé wǔtu yětɔn bǐ; yě ɖó nukún káká bó ɖó gbɔn xomɛ bǐ. Osí e ɖo kanlin ɔ́ kinnikínní lɛ́ɛ sín sí ɔ́ lɔ ɖó nukún, nukún kpé wǔtu yětɔn bǐ. Nǔ e sín nukún wɛ ɔ́ ɖíe: nǔ ɖěbǔ e gbɛtɔ́ jlɛ́ ɖo ayǐkúngban élɔ́ jí, bó nɔ tomɛ bó jlɛ́, bó nɔ ayǐkúngban wiwi mɛ bó jlɛ́ ɔ́, kinnikínní énɛ́ lɛ́ɛ nɔ mɔ, lobo nɔ ɖɔ nú Mawu. Nǔ e ɖɔ wɛ è ɖe bó ɖɔ: ayǐsízɛ́n wiwi e ɖo zǎn wiwi mɛ ɖo do gɔngɔn mɛ é ɔ́, un mɔ nukúnnú jɛ jí é ɔ́, nǔ e ɖɔ é ɖe bó ɖo xó ɔ́ ɖɔ wɛ nɛ́. É fɔ afɔ tɔn we lɛ́ɛ ɖó kinnikínní ɔ́ jí, bɔ è nɔ ylɔ́ nya ɔ́ ɖɔ kinnikínní hwɛndo Juda tɔn. Nú Mawu ní dó nú we. Mǐ mɔ mɔ̌ ɔ́, nǔtínmɛ nú mǐ tɔ́ ɔ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ: mi bo kpɔ́n, axɔ́súɖuto e è sɔ́ siká kú bó lɛ́ dó ɔ́, mǐ wá mɔ azɔ̌watɔ́ gěgé wɔ̌blíba ɖo xwé ɔ́ gbe. Xwé ɔ́ gbe nyɔ́ ɖɛkpɛ mɛ nya. Ɖɛkpɛ tɔn ɔ́ wɛ ma si jlɛ̌ dó nǔ wú. Yě mɛ bǐ nyí wɛnsagun bó ɖo azɔ̌ wa wɛ. Mǐ wá mɔ só ɖokpó; só ɔ́ lɔ nyɔ́ ɖɛkpɛ. È ylɔ́ só ɔ́ sín nyǐkɔ ɖɔ Jaspe. Só énɛ́ ɔ́, é gbɔn vo nú togun Jaspe tɔn, ɖó to ɖěvo tíin nyí Jaspe. Amɔ̌ Jaspe énɛ́ ɔ́, só wɛ, bɔ só énɛ́ ɔ́ ɖokpó ɔ́, Jaspe énɛ́ ɔ́, è lɛ́ ylɔ́ ɖɔ só Sinyɔ́ni tɔn. È sɔ́ axɔ́sú ɖokpó dó só ɔ́ mɛ. Axɔ́sú ɔ́ nyɔ́ ɖɛkpɛ. Axɔ́sú ɔ́ hwán. Axɔ́sú ɔ́, é hwán, bó nyɔ́ ɖɛkpɛ bó ɖó ɖa wěwé. Axɔ́sú ɔ́ sín nyǐkɔ ɖɔ Lucifer. Hwenyɛ́nú ɔ́, nǔtínmɛ nú mǐ tɔ́ ɔ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ: Jezu ɖě ɖe ǎ; nyǐkɔ e gbɔ d'é wú ɖě ɖe ǎ, ɖó è si glá ɖɔ Jezu Klísu ǎ. É ɖɔ Jezu ɖě kún ɖe ó; nyǐkɔ e gbɔ d'é wú lɔ kún ka tíin ó. Din ɔ́, mɛ e ɖo gǎn nyi wɛ ɖo axɔ́súɖuto ɔ́ mɛ é nɛ́. Mawu yí wǎn nú Lucifer hwenyɛ́nú lobo fɔ dɔkun sɛ́xwé tɔn lɛ́ɛ bǐ dó alɔ tɔn mɛ, bɔ é ɖu gǎn nú sɛ́xwé to ɔ́. Mǐ mɔ bɔ wɛnsagun ɖokpó ɖokpó ayizɛ́n é wɛ nɔ cɔ́ Mawu. Mɛ e fɔ afɔ ɖó kinni hwɛndo Juda tɔn jí ɔ́ ɖó wɛnsagun ayizɛ́n. Wɛnsagun ayizɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔmɔ̌ ka tunwun fí e mɛ e fɔ afɔ ɖó kinni hwɛndo Juda jí tɔn, fí e nɔ gosín é kpó, fí e nɔ yi byɔ́ kpó ɔ́, wɛnsagun énɛ́ lɛ́ɛ tunwun ǎ. Wɛnsagun e ɖo aɖisíxwé lɛ́ɛ, è ylɔ́ yě ɖɔ Saint Raphaël. Ée ɖo amyɔxwé lɛ́ɛ ɔ́ nyí Saint Michel. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin lobo ɖo zɔzɔ nú yě, bɔ è nɔ ɖɔ akpé sín wɛnsagun lɛ́ɛ. Din ɔ́, ée mǐ mɔ mɔ̌ ɔ́, mǐ wá mɔ bɔ nǔɖé nǔkplɔ́n mǐtɔn ɔ́ mɛ nǔkplɔ́n mɛ nǔ xlɛ́ mǐ é ɖɔ lé mǐ ní kpɔ́n. Mǐ wá mɔ Lucifer zɛ hwɛ sín só mɛ. É zɛ hwɛ sín só mɛ. Lucifer ka ɖó acɛ bó ná zɛ hwɛ sín só mɛ. É ɖó acɛ bó ná zɛ hwɛ sín só ɔ́ mɛ. Lucifer ɔ́, è sɔ́ wɛnsagun e ɖo sɛ́xwé to ɔ́ mɛ bǐ sín hlɔ̌nhlɔ́n sɔ́ jó n'i. Lobo ná ɛ acɛ e nɔ hu nǔ é, è sɔ́ jó n'i. È sɔ́ cávi gbowungbowun ɖokpó sɔ́ jó n'i, bɔ cávi énɛ́ ɔ́ ɖo alɔ tɔn aɖisí ɔ́ mɛ, bɔ é kpó cávi ɔ́ kpó ɔ́, yě nɔ sɛ tɛn afɔsɛ afɔsɛ. È ylɔ́ cávi ɔ́ ɖɔ kúcí cávi. Nǔ e kpo lɛ́ɛ bǐ wɛ è fɔ jó n'i lo ɔ́, é lin dó ayixa mɛ ɖɔ ɖó é lɔmɔ̌ ɖó mɛcɔ́tɔ́. Kpowun ɔ́, adǎnwiwa tɔn kpódó nǔ tɔn wiwa lɛ́ɛ kpó goyíyí tɔn kpó zɔ́n wɛnsagun Mawu tɔn lɛ́ɛ gbɛ́ wǎn n'i. Bɔ é to lí énɛ́ wútu ɔ́, gbe ɖokpó ɖo sɛ́xwé to mɛ ǎ, gbe ɖokpó ɖo é kpó wɛnsagun lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin ǎ. Nǔkplɔ́nmɛtɔ́ ɔ́ kpó nǔtínmɛtɔ́ ɔ́ kpó ɖo nǔ ɔ́ tínmɛ wɛ gbɔn mɔ̌ wɛ. Mǐ lɔ ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n wɛ, bó ɖo mimɔ ɖó mɔ̌ wɛ, ɖó é nɔ sú xó, nɔ dó gbe, é nɔ kpa acɛ bó nɔ ɖɔ xó. Wɛnsagun lɛ́ɛ bǐ nɔ jɛ kpoli cɛ́jú mɛ, bɔ é ɖɔ é nyí Mawu. Hwenu e é jɛ linlin dó ayixa mɛ jí ɖɔ: "Un nyí Mawu." É nɔ lin dó ayixa mɛ ɖɔ: "Un nyí Mawu." Nú é ɖɔ ɖokpó ɔ́, wɛnsagun lɛ́ɛ bǐ nɔ tunwun ɖɔ gǎn mǐtɔn Lusifɛ́ɛ ɖo linlin wɛ ɖɔ é ní nyí Mawu. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, wɛnsagun Mawu tɔn ɖé lɛ́ɛ jɛ wǎn gbɛ́ n'i jí, lobo jɛ jɛ nú Mawu jí. É wá yá é ɔ́, Lusifɛ́ɛ zɛ hwɛ sín sójǎ fé tɔn e è ylɔ́ ɖɔ Sinyɔ́ɔ ní só ɔ́ mɛ, bó jɛ hɛnkɛ́n, lobo jɛ gbe dó wɛnsagun e ɖo wǎn gbɛ́ n'i lɛ́ɛ jí. Yě kpan nukɔn ɛ bó ɖɔ n'i ɖɔ: Káká jɛ mǐ jí, axɔ́súɖuto Mawu tɔn ɔ́, ényí mǐ ma ɖe wɛ nyí ɔ́, hwɛ ɖ'é mɛ ɖě ǎ. Đěe yě jɛ nǔ ɔ́ ɖɔ jí ɔ́, mǐ lɔmɔ̌ ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n wɛ, bó ɖo mumɔ wɛ ɖó mɔ̌mɔ̌ nǔgbó. Nǔgbó ɔ́, yě jɛ ahwan fún jí. Wɛnsagun lɛ́ɛ jɛ han jiji, bó jɛ han tɔn jiji, bó jɛ han tɔn jiji, bó han tɔn ji wɛ. Mawu ka gbɔ d'é mɛ nú yě ǎ; é ka kɛ nu d'é mɛ nú yě ǎ. Bɛ́ jɛ gbe ɖokpó. Mǐ ɖo nǔ kpɔ́n wɛ bɔ Lusifɛ́ɛ dó axwá tlílí bó ɖɔ: Mɛ e nyí mɛsɛntɔ́ ce lɛ́ɛ é, ní jɛ aɖisíxwé, bɔ mɛ ayizɛ́n jɛ Lusifɛ́ɛ jí. Mɛ ayizɛ́n e jɛ Lusifɛ́ɛ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɔ mɛ e nɔ ylɔ́ ɖɔ Leviatán é, bó mɔ mɛ e nɔ ylɔ́ ɖɔ Dragon Rouge é, bó mɔ mɛ e nɔ ylɔ́ ɖɔ Geyapá é, bó mɔ mɛ e nɔ ylɔ́ ɖɔ Sokɛ́nba é. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ hwlɛ́ ayizɛ́n wɛ, bó jɛ jǐ tɔn. Mǐ lɛ́ mɔ mɛ e nɔ ylɔ́ ɖɔ Yoga é. Wɛnsagun énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě lɛ́ yí gbe. É lɛ́ vɔ́ lɛ́ dó axwá ɖěvo tlílí, bó ɖɔ: Mɛ e nyí ahwankpá ce lɛ́ɛ é, mi jɛ jǐ ce, bónú mǐ ná bɛ́ ahwan fúnfún. Hwe ɔ́ ní su, bɔ ná nyí gǎn, ɖó vǐ ɔ́ ɖo vǔ ɔ́, nǔ e nyí étɔn ɔ́, mɛ ɖěvo wɛ nɔ kpɔ́n jí n'i. Amɔ̌ hwenu e vǐ ɔ́ jɛ éɖésú sí ɔ́, nǔ e nyí étɔn é ɔ́, è nɔ zé jó n'i. Éyá, mɛ e nyí ce lɛ́ɛ é, mi jɛ dě nú má kpɔ́n. Mi ɔ́ se bɔ mi ɔ́ se ɔ́ ɖɔ 666. Lě e é ka jɔ gbɛn ɔ́, mi ka tunwun ǎ. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, wɛnsagun Mawu tɔn céɖécéɖé 666 ma jɛ Lusifɛ́ɛ jí. Lě e 666 xó ɔ́ tɔ́n gbɛn ɔ́, énɛ́ se wɛ mi ɖe nɛ́. Wɛnsagun énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, Lusifɛ́ɛ yí awu dó kɔ nú yě bǐ, bɔ yě bǐ vɛ́ kpɔ́n. Ahwan ɔ́ bɛ́ ɖo lɔ̌n to mɛ. Yě ɖo ahwan fún wɛ ma gbɔjɛ́, ma nu sin, ma dó amlɔ, ma nɔ te ɖěbǔ káká nú xwe ɖokpó ɖokpó. Xwe 1000, xwe 1000 ans wɛ yě fún ahwan xɔ. Xwe 100 100 dó 10, é wɛ Lusifɛ́ɛ kpódó Mawu sín wɛnsagun lɛ́ɛ kpó, Lusifɛ́ɛ sín ahwanvú lɛ́ɛ kpó fún ahwan xɔ. Xwe 1000 ans gúdo ɔ́, Mawu lɛ́ wá axɔ́súɖuto ɔ́ ta nu, bó kanbyɔ́ sɛ́ dó do ɖɔ: Ntɛ́ ɖo jijɛ wɛ? Wɛnsagun lɛ́ɛ ɖɔ dó vǎ mɛ n'i ɖɔ: Lusifɛ́ɛ ɖɔ émí wɛ nyí gǎn, bó kpa acɛ. É wɛ mǐ ɖɔ: Hwi wɛ nyí gǎn, bɔ gǎn vɔ. Hwi wɛ nyí nǔbúdo, hwi wɛ kpa acɛ, hwi wɛ bló nǔ e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ. Énɛ́ ɔ́, Lusifɛ́ɛ ka ɖɔ émí wɛ nyí gǎn. Gbe ɔ́ ɖi sín vɔ̌sákpe Mawu tɔn tɔn ɔ́ sɛ́ dó Lusifɛ́ɛ ɖɔ: Gbe énɛ́ ɖě ɖi ɔ́, é gbɔn vo nú Mawu sín gbe. Gbe ɔ́ ɖi, lobo xísí, wɛnsagun ɖokpó dó funfún vǎ mɛ, sɛ́ dó axɔ́súɖuto Mawu tɔn ɔ́ mɛ bó kanbyɔ́ Lusifɛ́ɛ ɖɔ: Nǔgbó gǎn wɛ a nyí a? Bɔ é ɖɔ: Ɛɛn, é jɛ́n nɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, nǔ gěgé kpo ɖo nukɔn, bɔ mǐ ná yi tínmɛ. Ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ: Lě e é jɔ gbɔn é, lě e nǔ ɔ́ nyí gbɔn é, ná tínmɛ nú mi. Ée é yí gbe, bó ɖɔ: Ɛɛn, nyi wɛ nyí gǎn ɔ́, é jɛ́n nɛ́ a ɖɔ nɛ́. Bɛ́ sín égbé ɔ́, nǔ e nyí ce e jɛ alɔ ce mɛ é ɔ́, nǔɖé wá jɛ; nǔ e jɛ é ɔ́, é nɔ zán ɖe ɔ́, mi ná se. Bɔ un dó kú nú Mawu mavɔmavɔ bó dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn e ɖo kpínkpɔ́n mì wɛ lɛ́ɛ. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn e sixú